大家平安, tucu a kadjamadjaman, a uri kitulu itjen tua masanmusalj a kai nua Cemas. Imaza i tua tjaucikel ni Yuhan, imaza i tua 8 a sulatan, imaza i tua 11 a kayan, patje 12 a kayan. Temevela timadju, neka sinsi aya. Ivu ti Yisu, tiaken uta inika aken a seman pasaliw tjanusun. Sau, mayanga sepasaliwsaliw a mumalj a kemasi tucu ayain. Pai, ivu uta ti Yisu tua mareka caucau a maya tucu. Tiaken teljar aken i kacauan, a na kiciur tjanuaken a caucau, uri gemaugaw tua sikavaljualjut a teljar, inika uri maka selemeleman aya. 他說：「主啊，沒有。」耶穌說：「我也不定你的罪，去吧，從此不要再犯罪了。」耶穌又對眾人說：「我是世界的光，跟從我的，就不在黑暗裡走，必要得著生命的光。」 Aicu a kai nua Cemas, sivecik imaza i tua 約翰福音的第8章11節到12節. Lja itjen a nasulivat tucu a tja kiniqadavan, lja itjen a napaqenetj tua mana papazekatj nua Cemas. 帶來真光的主耶穌，求你照亮這黑暗的世界，讓不公義的結構無所遁形，並照亮我的心，使我脫離黑暗的捆綁，不再犯罪。 奉主名求，阿們。Maljimalji, tucu a kadjamadjaman.